ГӀумар асхӀабги цинги рачӀун, Абу Бакар асхӀабги рачӀун руго, даже гъозиецин аварагас ихтияр кьен, кьин бицун жагьанкеца сумиса гъолдаха. Гьединан къваридго пашманго вукӀанин авараг гӀалайгьиссалату вассалам гъол руччабаца жиндасан цинги дуниялалъул боцӀи, дуниялалъул берцинлъи тӀалаб гьабураб мехалъ. Гьедин вукӀанин аварагха. Цинги гъоб щведила гъоб Кисраханасеги, цинги цере рукӀалъунги Къайсарханасеги гъозиеги, Кисрахан вуха персазул хан вукӀаралъунги хан, Къайсар вуго цинги румазул вукӀаралъунги хан. Гъозул дила, ясал дила, гъозул руччаби дила, кигӀан бечелъи, кигӀан гӀемераб дила гъозие букӀараб, жал дила батӀаго гъоздаса къарарищ дила ругел, жедейищ дила букӀунарин абун, цинги аварагасан гъоб тӀалаб гьабул рукӀар чагӀи хачӀурав, дуниялалъул боцӀи гьедин тӀалаб гьабул рукӀар чагӀи гъов. Гьемер цинги гъов аварагас тӀурал ккеларищха? Аварагас цинги бечелъиги кинаб жоги тун, кинаб дуниялалъул жоги тун, зугьдуялда вугес мунуги чи авараг, гъоб гьабизе кӀолаги букӀагун, гъосие гъоб щолаги букӀагун, цинги гъоздаса игӀразги гьабун вугес мунуги чи вуха авараг. Цинги гьедин бугмецин гьедги бицана кецӀкӀияс гъоб азан абан авараг вачӀан цинги, والله لا نسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد هذا اليوم. Цинги гъоз абунила гъумма, руччабац амунила гъудин гъубихьармелъ, гъубихьармелъ. Цинги ХӀабсатги, цинги ГӀумар гьужуги, Абу Бакар асхӀабги, цинги ГӀумар асхӀабги, кӀиялго цинги жидерго лъималаз, жидерго ясалазе цинги разилъ киннер кӀиялго, гъузда гӀайиб чӀвамуго, нуц абулищ минабун, гӀайиб чӀвазе тунун кӀиялдаго. Гьемахъа цинги вахъун цинги, абулин цинги гъоз, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги гъоз динахъ чӀван вакъун гъоз абунила: «Я Аллагьас гьагин абунила, дица дилан абун, нижеца дилан, аварагасда щиб жо гьарилан», — абулин гъоз. Аллагьасул цӀарги бахъун мун цинги гъоз битӀукъин гьец аварагасан жо гьарилан абун цинги гъоз руччабаца. Цинги аварагас цинги гъоз цо моцӀ жахӀагу тан абун абичӀ гьанкеб цо гьаб Къуръан хӀуят рещтӀизан. Гьаб Къуръан хӀуят масал рещтӀун батӀан бокьараб гьабинан ихтияр кьун аварагасе, бокьан дуцал ратӀа гьарейила, бокьан цинги дуцал жалго тейилин абуралъ мугеб ихтияр кьун аварагасе, кинаб гъоз тӀаса бищулеб батани, гъоз тӀаса бищараб мугеб букӀин бугила. Гьемер цинги аварагас байбихьи гьабундила, фабадаа би ГӀайшатихин байбихьи гьабундос, факъала лагьа, ГӀайшатида абунила: «Инни закирун лаки амран». Дица дила цо иш бицун бугил, дуе цо иш рехсол бугил дуин абун аварагас ГӀайшатиде. Ма ухӀиббу ан тагӀжали фигьи. Дие дила мун дагьи гӀедегӀизе бокьун ручӀел гьебищ гьалжанин абулеб цинги аварагас. Ма ухӀиббу дие бокьун ручӀел дила ан тагӀжали фигьи мун гьезе гӀедегӀизе. ХӀатта тастаъмири абавайки. Дуца дир инигун дурго эбел-инсуде кӀияздаго мушавараги гьабун, цинги гъузда аскӀой инийил мун, гӀедегӀизги гӀедегӀиларила, гьаб жо дуе бокьараб жо тӀаса бищизе. Эбел-инсуда аскӀой айил мун, ГӀайшатида абун гъос. ТӀаса бищизе, дунияйищ тӀаса бищилев, аварагищ тӀаса бищилев. Ва бокьухъаралъунги аб хабарачӀищ гьаб жо гьазул. Цо моцӀалъ гьагичинги авараг аскӀой къанги лъугъул аскӀой рикӀкӀад цӀидарун гуро лъугъул руччаби, гъов сабахъ ялъун. Гьемер цинги аварагас цинги абун гъоде, айилда реккел дурго эбел-инсуда аскӀой, гъозда асуцасан мушавараги гьабейила, гъозда аскӀой гъоде ихтияр масала, кинаб дагь лъикӀаб букӀин, гьаб дагь лъикӀаб букӀин, гьаб дагь лъикӀаб букӀин, ургъу михьин абун ритӀунигу. Цинги, ай, гъосул магӀна буго, таъхузи раъягьума. Дуца дила кӀиязулго, гъозул гӀакълуги, гъозул пикруги босейилан гъолда кӀиязго данде байзан, байин авел буго эбел-инсул. Эбел-инсул. КӀиязулгощин Абу Бакар асхӀабасулги, гьатӀи Абу Бакар асхӀабасулги цин гъозул эбелалъулги. Руго эбел-инсулги кӀиязулго гӀакълу дандег ван, гъозул гӀакълу босун ячӀайин абун буго. Цинги абун, къалат гъорлъ амдил, ва ма гьува иб щижуин абун цинги алъ гъолда, гъолда хаб. Гьемер цинги цӀалума цинги гьаб аят цӀалума цинги ас. Гьеб дуца абун щивин абуна цинги абун буго гъорлъ. Ва ма гьува гьеб щижун дуца, щабун дуца абуржин абун абурна гьацинги аварагас абун цалгьанин гьаб аят, абунила: «Я айюгьан набий, ле авараг дила, къул ли азважика, дусурго руччабада абейила, ин кунтунна туридна хӀаятад дунья, туридна ал хӀаятад дунья, дуниялалъул чӀаголъи нужее бокьун батани, дуниялалъул берцинлъиги нужее бокьун батанани». Ин абуралъ муги масал аят рещтӀун мажлис мачӀанилан абун цинги, битӀахъе ГӀайшатиги абун цинги ас. Цинги, гьанчи ГӀайшатица абунго, къалат ГӀайшатица абунила. Гьанчи цӀакъго серьёзный гъогущин, гъодин гъог бицун гъиркъун, жаваб гъиркъун, Къуръан аят гереш тӀубуго, жоги гьавурбуго, гьерецго гьабуралъун буго жо, цо жо мекъа ккун бичӀин бичӀун, гьанчи дал хӀинкъилар шацинги ал. Гьемецинги абун ГӀайшатица: «Афика астаъмиру абавайя?» Дур хӀакъалъулъ щицила дица дирго аварагас, дирго эбел-инсуде данбайли. Дуца дур хӀакъалъулъ щицила жинца, масала, дуца абуралъ мугу жо гьабизги гьабун йикӀинчӀогун, цинги дуца абураб жо гьабилищ, гьабиларищин абуралъ мугу жойищила дица эбел-инсуде данде байли, Гьедин жо букӀин бегьилищилан абун буго цинги алъ. بل, цинги, أختار الله ورسوله. Дица, дила, Аллагьги Аллагьасул аварагги тӀаса бищулила. Гьедин абун буго ГӀайшица. وكذا والدار الآخرة, ахираталъулги тӀаса бищулила. وهكذا, дила, гьедин, وهكذا فعل, цинги, سائر النساء, нахъидалъун ругел руччабацаги гъолъго гьабуралъун бугеб, гьабунин дида. اخترنا جميعا, киназго тӀаса бищанила الله ورسوله والدار الآخرة. Киназго Аллагьги, Аллагьасул аварагги, ахиратги тӀаса бища. Те сомица ругьалъул хӀасил бугин жо гьукъана гьун. Гьанже цинги гьаниб абулеб буго гьанже жакъа. Жакъасеб масала гьеб бицун мун лъилани. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. وأقمن الصلاة وآتين الزكاة وأطعن الله ورسوله. Гьанже руччабаде абулеб буго. Дуца дилан абулеб буго, авараг, дила, дурго рокъов чӀезарейила дурго руччаби. КъватӀире рахъинеги гьаругейила, къватӀирегил хӀажат гьечӀогун къватӀиреги руччаби рачунгейила, рокъов жанив чӀезарейила руччабиян абун аварагасде амру гьабун. Нухареги гьанире-дореги киркинеги доре къватӀиреги хьвадизеги гьанир-доре киркинеги руччабиги риччагейила. Инги къватӀиселъун ругел чияр гӀадамазе берцинлъи загьир гьабулеллъунги руччаби тогейила. Цере жагьилияб заманалда жаниб руччабаца гьабулеб букӀараблъун бугеб жоялда релълъараб жо гьабулеллъун руччабиги тогейила. Инги абулеб руччабазе. Гьаниб цоги масала бакӀалда бицун букӀана, нилъер цоги бацӀцӀалани кколеб дол ГӀумар асхӀаб сабаблъиялъ нилъер рещтӀараблъун буго масала аят цоги руччабазе, пардав байги, руччаби рокъов чӀезареги. ГӀумар асхӀабасда масала рихьулел рукӀун руго аварагасул руччаби цоги-цоги гӀадамалгун кӀалъалаха. Ну, гьадин берцин кӀалъалелги рукӀун руго цинги цогол гӀадамалда аварагасул руччабаздехун цо хӀел-хӀедар гӀадинан. Цо зарихьизаризе гӀадинан, гьадинаб кӀалъалги рукӀун руго, гьадиналги рукӀун руго руччабиха. Нахъасан валармецинги ГӀумар асхӀабасдецинги гъол, цо гъозул цо гъодинаб рукӀа-рахъи бихьараб мехалъ, ГӀумар асхӀабасде бокьулечӀо. Гъол цоги гӀадамалцинги гъодинаб цо гъира-шавкъалда кӀалъалги рукӀун руго цо-цо чӀехӀеха. Гъозулцинги бихьараб мецинги аварагасул хабар ккизабун буго руччаби, инги рокъоги чӀезаре, руччабазулцинги пардавги бахчейин абураллъун буго ГӀумар асхӀабасул хӀакъалъулъ масала бачӀараб буго гъолъул хӀакъалъулъ аят гьаниб. Цинги абунила, рокъов чӀезаре руччабин абулеб буго, росу какги байзе, какал тӀадчӀей гьабизеги, закагьатги кьезе, цинги Аллагьасе тӀагӀатги гьабизе, киналниги Аллагьас амру гьабураблъун бугеб жоялъулъги, Аллагьас нагью гьабуралъулъги руччаби рокъов чӀезарейила. Цинги рокъов чӀей руччабаз масала лъикӀаб бугила. Масала, гъолъул магӀна кколарила кидаго рокъов чӀун йикӀун, масала, къватӀиего яхъунгин абураблъун бугеб магӀнаялдеги бачӀунарила. Жани чӀейин руччаби, рахасги рахан, жаниги тейин, тӀаде киритги бан тейин, дорогьги тейин, гъожоги гьабугин, къватӀиреги рахъугин, гьединан туснахъги гьарун тейин абураблъун бугеб магӀнаялдеги бугеб жо гурелъул. Кин бугониги, тейила жанир руччаби, гӀадамазда къватӀир хӀажат гьечӀеб батлиги инчӀун рукӀине, хӀажат гьечӀеб гӀадамазги рихьичӀунги рукӀине, гъоздаги хӀажат гьечӀеб гӀадамазги рихьичӀун рукӀине, чияр чи рихьичӀун рукӀине, инги чӀунейин абулеб руччаби. Гьеб цинги, щай гурелъул дилин абулеб буго, гъодинан руччаби гъодин рукӀиналъул магӀна бугила, чӀужугӀадан йигилин абулеб буго гьедила, لأنه المدرسة йигила, المدرسة التي تتخرج منها الأجيال. Жиндасан нахъе бачӀиналъун бугеб нилъер гӀадамал жиндасан къватӀире рахъунел жал ругила руччаби. Мадрасаялдасан нилъеца къватӀире кин риччала? ГӀелму бугебцинги, гӀалимзаби, гӀолохъаби, лъай бугел чагӀи риччаларищха? Гьединанго руччабадасан, дила, къватӀире риччалила букӀинесеб поколениялъе лъикӀал-лъикӀал гӀадамал къватӀире риччал чагӀи ругелъул, гьелцинги жани чӀарал лъикӀаб бугелъул руччабазин абураб магӀна буго. والمصنع الذي يخرج لنا الأبطال. Гьединанго руччаби ругел нилъее кес абураб завод, заводалъ, фабрикалъ кьолареб гьанже продукция. Завод продукция гьадинги бугелъул, нилъее бахӀарзал гьарулел, нилъее бахӀарзал гьарулел жал ругелъул руччаби, гьелцинги нилъеца гъоб цӀунизе кколила. Заводалъ кин къватӀибе кьола, масала, бокьа продукция кьоларищха, гъодиналго жал ругел руччаби, гъоз нилъее кьолила, ахӀа, бахӀарзал. БахӀарзал кьолила, гьелцинги гъол цӀунизе нилъее тӀадаб гурел руччаби. Качественно, да. Инги гьеб мехалъ абулеб буго, فالمرأة تخرج لحاجتها, жинда хӀажаталъ къватӀие яхъин гъой. Кие? وللمشي, къватӀие яхъин, وللتنزه, цо-цо гьадин, гӀохьожи биччазе бецин цо, гъужаби воздухалде, свежий воздухалде къватӀие яхъинил гъой. Цинги, والترويح على النفس, нафсалъе рахӀат гьабизе гьадин къватӀире яхъинила. لكن بشرط الحشمة وعدم التسكع في الطرقات. Цинги къватӀадеги хьвадичӀого йикӀиналъул мурадалда, цинги пардав баялъулги мурадалда, وعدم إبداء الزينة أمام الرجال. ГӀадамазда цебе жиндирго берцинлъи бихьизабунгутӀиялъул мурадалдаги. Гьа, мурадалда яхъин гуриша, гӀадамаз берцин йихьичӀун йикӀиналъул мурадалдаги, цинги къватӀа цинги хьвадизе хьвадун цинги гӀадамазда гьединанго йихьунгутӀиялъул мурадалдаги, цинги тӀад пардавги бан, гьев къайдала хьвадизе масала гъорлъи гьедин ихтияр буго. Аллагьасе бищибизе гьабурайин абулеб буго. Щу магӀна, إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Аллагьасе бокьанин абулеб буго гьаб шаргӀ гьабунел Аллагьас гьабуралъе, гьаб шаргӀалъ абун буго. Щив нуж руччаби дила, гӀасилъи гьабиялдасаги, мунагь гьабиялдасаги нуж рацӀцӀадалъун рукӀиналъе гӀоло гьабураб жо бугили, Аллагьас нужее гьаб руччаби. Анча аварагас руччаби доб амру гьабураб мехалъ, масала, инги дол шигӀияца авул буго, гьаб дила аварагасул руччабазе бугеб жо бугила, цоги руччабазе бугеб жо гурила. Ин абулеб буго шигӀиязул гӀакъайдалда. Зу гӀакъидалда зулму хадер къуничи шигӀияца. Гьедин тафсир гьабун гъолъул. Агьлу байт. Аллагь аварагасул агьлуялъул гӀадамалин абураб магӀна бугин амугъаб аят. Гъозде амру гьабураб аят бугилаб. Нилъер, масала, агьлу-суннат вал жамагӀаталъ жинги гъолъул магӀна кьола, къиямасеб къо чӀезан кинабниги руччаби рукӀунаш, муъминал руччаби, бусурал руччаби. Дозде гьабураб амру буго, кинабниги нахъе далъун ругел бусурал руччабадги гьабуралъунги амру. Кинаб гъорлъ рачунел гъолъин абураб магӀна букӀуна нилъер. Инги чӀужугӀадамалъул гӀирз цӀуниялъ гӀоло, чӀужугӀадамалъул нафс цӀуниялъ гӀоло, чӀужугӀадамалъул къадру-къимат цӀуниялъ гьабулеб буго гьаб кинабниги гьаб жо. Цинги, масала, ретӀел нажасалъун бугеб жо валъ кин хъуб гьабула? РетӀел нажасалъ валъ кин хъуб гьабула? Гьелъги дила гъол руччаби, гьудинал къватӀиреги рахъана жоги гьабунани, гьудинал, масала, хъуб гьабурелъул, чуру ккарулелъул, хӀажатичӀо, масала, кканиги жо кканиги, гъол рацӀцӀадалъун рукӀине, кинабниги, масала, гъозул карамалъи, гъозул къадру-къимат нукъсанлъулебщинаб жоялдаса гъол рацӀцӀадалъун рукӀине. Авараган Ибн ГӀаббасица амуго гьаб дила аварагасул руччабал хӀакъалъулъ рещтӀаралъун бугел хасин, амма гьединги бачӀун буго чӀоай. ГӀикриматица амуго, من شاء абугила, إنها نزلت أو نزلت في شأن نساء النبي, аварагасул руччабал хӀакъалъулъ рещтӀараб бугилан. وفي هذه الآية дила رد على الرافضة في تخصيصهم, цинги доз أهل البيت فاطمة علي والحسن والحسين. Гъол хасарун гъоз агьлул байталъул чагӀи. Ун равафидани абулъун вугел гӀадамаца гьал шигӀиязул тапалъухъ къварчӀей руго. Фатиматги гъозул чагӀи гурунани, цоги чагӀи гъорлъ рукӀунарин абулъун манал бачун вуго. Гьеб цинги гьечӀин, гьедин магӀна гьечӀилелъулин абулеб буго. فإن الآية هنا дила نص قاطع, аятал дила кьучӀаб далил-хӀужа бугилани, على أن أمهات المؤمنين داخلة دخولا أوليا في آل بيت النبوة. Гъоз абулила цин аварагасул муъминал руччабиги дила кинанниги тӀоцебе аварагасул агьлуялъул гӀадамаде гъорлъе гъолги лъугьуна абуралъун бугеб Къуръаналъул аят бугила. Гъоз аварагасул руччаби аварагасул тухумалъул, агьлуялъул чагӀи ругин абуралъун бугеб жоялда гъорлъе лъугьине гьаруларо шигӀиязул агьлуялъул чагӀаца, равафидатцаги. Амма хӀакъикъаталда нилъер агьлу-суннат вал жамагӀаталъул гӀадамаца аварагасул руччабиги аварагасул агьлуялда гъорлъан ругин абула. Гьарби нилъер къагӀида гьеб буго. Доз гьабсагӀат гьажан нилъер аварагасул руччаби доз рикӀкӀунар. Агьлу шигӀатал чагӀаца чагьаз мугӀтазилатал доз рикӀкӀунар гьел. Нилъер асхӀабзабиги, масала, доз рикӀкӀунар. АсхӀабзабиги гьезда гъорлъе кколаро. АсхӀабзабазехунги игӀтикъад дозул букӀунаро. Дозул жидерго ГӀали асхӀабасдасан хадув ХӀасан-ХӀусен, инги вабасан ЖагӀфар, хадур рачӀараб гьадинаб тӀилас итнай гӀашара инги абун 12 имамасул нух ккуралъун руго, чагӀиялда гъорлъан руго, гьел ругила аварагасул агьлуялъул чагӀи, гьел ругила нилъеца гьитӀухъ гьариз кколел чагӀи, гьел ругила нилъеца салат-салам битӀиз кколел ругел гӀадамалги, цогищинал гӀадамал, инги нилъеца дозул гьадинаб къадру-къимат гьабизе кколаро абураб бакӀалда чизаб мугӀлум гьеб мекъаб буго. ХӀакъикъаталда нилъеца къадру-къимат чизаб ккола аварагасда рухъ къаршин чагӀазул. صلى الله تعالى وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ну, гьаниб цоги букӀана.